Aa boozhoo, Doreen Skead ndizhinikaaz, Giiwedinaabiik ndigoo, mooz ndoodem. Wedi ndoonji-ayaa Obashkaang gaa-izhinikaadeg, Wabauskang First Nation. Gii-bi-abinoojiinyiyaan dash wedi, Wekwaagamiing izhinikaade, McIntosh gaa-izhinikaadeg noongom. Mii go omaa gaa-onji-ombigi'igooyaan geniin, omaa Migizi-zaaga'iganing, Waabigon-zaaga'iganing ge gii-onjiiwag ge gakina ndinawemaaganag. Gii-bi-abinoojiinyiyaan, nookom ngii-bi-ombigi'ig. Gii-bi-bebiinsiwiyaan ngii-naganig nimaamaayiban, e-gii-nisind. Mii dash igo owe minik naa geniin gii-bi-ondaadiziyaan, weweni ngii-bi-ombigi'igoo. Niibowa gegoon dash noongom ge-izhigaabawiyaan noongom, noongom sa go ezhiseg gii-bimaadiziyaan. Owe dash geniin gaa-izhi-minjimendamaan niibowa gegoon gaa-gii-bi-waabandamaan, niibowa gegoon gii-bi-bimaadiziyaang wedi waakaa'iganing gaa-gii-izhi-ombigi'igooyaan. Geyaabi ko iyedi ndizhaa apii, nimiigwechiwitoon ko iyedi nibi, gegoon sa go etooyaan, miijim, asemaa. Eshki-niibing, mii ge gii-ani-dagwaagig ko iyedi ndadoomin, gii-wiikondiyaang. Nashke dash, mii go iye owe gii-dazhindamang, gii-anishinaabewiying. Awenen awe mayaa Anishinaabe gaa-izhinikaazowing. Geget igo gichi-apiitendaagwan minik gaa-gii-izhi-miinigoowing gegoon, minik gaa-izhi-wiindamaagoowing. Mii-sh omaa geniin gaa-bi-izhigaabawiyaan, niibowa gegoon ngii-bi-noondaan, niibowa gegoon ngii-bi-waabandaan, aaniin gaa-izhitwaawaad mewinzha giwiijanishinaabeminaanig. Aapiji gakina gegoon ogii-manaajitoonaawaan. Weweni go gegoon gii-izhichigewag, gakina gegoon. Nashke ge owe gii-wiikongeng gii-niibing, mii apii sa maajaa'ind awe goon. Mii ge apii baakising zaaga'igan. Mii dash apii ge gaa-izhi-bagidinaawaad awiya, mii apii dash gwaashkwebijigewaad giigoon, mii sa gii-misini'ind awe giigoo. Gii-wiikongewag. Miinawaa miinan gii-bi-ayaagin, mii miinawaa bezhigwan gaa-izhichigewaad. Miinawaa gii-ani-dagwaagig, miinawaa mii gaa-izhichigewaad, goon jibwaa-dagoshing. Manoomin, gaye manoomin gii-dazhiikigaade. Mii miinawaa iye gaa-izhi-manaajitoowaad gegoon. Gakina gegoon gii-bi-izhichigewag giwiijanishinaabeminaanig. Gii-wiingeziwag, gii-waawiiji'idiwag gakina gegoon, minik gaa-izhi-bi-waabandamaan. Nashke ge abinoojii gii-bi-nitaawigid, weweni gii-izhitawaa awe abinoojii. Zhemaag ge aanind gii-wiinaa. Aaniin igo apii gaa-izhiseg, gaa-izhiwebak, mii go omaa gaa-ondinigaadenig iwe wiinzowin. Nashke-sh noongom, gaawiin geyaabi ayaasinoon, gidizhichigesiimin. Mii-sh iwe gaawiikaa, bane naa gii-gagwe-gojitooyaan geniin iye. Onjida go zhemaag gii-nitaawigid abinoojii ji-weweni-izhi'ind. Nashke ge owe ginibiiminaan gii-waabandamang zaaga'iganan, miziwe gii-babaami-ayaaying, manaajichigaade iye nibi. Onjida go aanish naa mii iye wendaadiziying. Mii maa giinawind igo gii-ikwewiying, giganawendaamin, gidibendaamin iye, giniigaan'igomin iye nibi, giinawind aanish eta gigashkitoomin ji-bi-nitaawigid, gibimiwinaanaanig gibebiinsag. Mii dash apii onji-weweni-ganawaabanjigaadeg iwe ginibiiminaan. Ji-manaajitooyang sa go gakina gegoon. Nashke booshke owe gaa-ondinamang mashkikiwan. Mii ge imaa enji-mikang gakina awiya. Booshke igi aya'aag gaa-bimibatoowaad, moozoog, waawaashkeshiwag, bineshiiwag gaa-bimi-ayaawaad. Mii ge igi wiinawaa minikwewaad iwe nibi. Gakina gegoon gii-onizhishin. Noongom dash aapiji ani-maanaadad. Wiin awe wayaabishkiiwe niibiwa gegoon gibi-nishwanaajitamaagonaan. Owe dash miinawaa ge-dibaajitamaan noongom. Gii-bi-ikwewiyaan geniin, gii-bi-gikinoo'amaagoo. Aazh naa go geniin mii iwe residential school ikidom. Mii geniin imaa gaa-danadiziyaan. Weweni ningii-ayaamin. Gaan niin go wiikaa gegoon ngii-bi-gikendanziin ji-onzomigooyaan maagizhaa ge ji-bakite'ogooyaan. Geget idash aanind gii-baatiinowag. Nimaamaayiban, ndedeyiban gewiinawaa gii-gikinoo'amawaawag. David Lance gii-izhinikaazo ndede. Nimaamaa Julia Loon gii-izhinikaazo, Grassy Narrows gii-onjii. Ninookomiban Anne Marie gii-izhinikaazo. Pitchenese dash gii-izhi-ishkwenikaazo jibwaa-onaabemid. Mii dash iye niin eta imaa, nimisenh bezhig. Gayaash igo nimaamaayiban gii-aanjiiwi miinawaa ndede. Gewiinawaa mii imaa gaa-onjiiwaad igi nishiimeyag. Geyaabi noongom bi-ayaawag, niizhin eta ngii-wani'aanaanig. Owe dash minik gii-bi-ayaa oshkiniigikweyaan geniin, gaawiin go ginwenzh ngii-gikinoo'amaagoosii geniin. High school, gichi-gikinoo'amaadiiwigamigong ngii-izhaa geniin. Ajina go. Aana ngii-inendam geniin ji-gagwe-giizhitooyaan owe. Mii sa education gii-izhinikaade gichi-gikinoo'amaadiwin. Gaawiin dash ngii-izhisesii. Ngii-aana-bimizhitoon. Iwe naa imaa niijaanisag gaa-ondin igo. Ngii-bi-godagitoo gii-bi-bimaadiziyaan. Ngii-nitaa-anokii. Minik gaa-bi-wiindamaagooyaan niibiwa gegoon. Nookomiban ngii-gikinoo'amaag niibiwa gegoon. Ngii-wiindamaag. Bane ngii-bizindaan minik gii-bi-waabandamaan ge-izhiwebak. Mii sa ko gii-nitaa-aadizookewag gichi-aya'aag. Ngii-bizindawaanaanig. Gii-baatiinowag ko gichi-aya'aag gaa-maamawookodaadiwaad iwedi gaa-izhidaayaang. Gii-dibaajimowaad, mii sa owe aaniin ge-ani-izhiwebak noongom. Mii go owe minik gaa-ikidowaad, gaa-gii-bi-inaajimowaad, mii go iwe geget ezhinaagwak noongom, gii-madaasin giinawind noongom. Owe dash ge ngii-bi-izhise, ngii-minwendaan owe gakina gidakiiminaan owe Treaty 3 ikidowag. Ngii-bi-waabamaag gakina igi gichi-aya'aag gaa-gii-bi-zaagi'indwaa, gaa-bi-niigaan'indwaa, miziwe ishkonigan miinawaa gewiinawaa gaa-onjiiwaad. Gii-baatiinowag akiwenziiyag gaa-gii-gikenimagwaa. Mii dash igo gakina gii-ani-naganigonaanig, bebezhig gii-ani-maajaawaad. Mii dash ge noongom epiichi-gopaadendaagwak. Niibiwa gegoon gii-onizhishin. Niibiwa gaan gii-gwayakosesinoon. Gigii-nishwanaaji'igonaan aanish awe wemitigoozhi. Wiin gakina gegoon ogagwe-dibendaan. Gigii-makamigonaanig niibiwa gegoon. Gigii-wani-wanichigemin gegaapii go gegoon. Mii iwe aanind giiji-anishinaabeminaanig gaa-gii-bi-godagi'indwaa. Owe sa gewiinawaa gii-gikinoo'amawindwaa. Mii sa gaan wiikaa weweni gii-izhi-giigesiiwag ji-weweni-bami'aawaad noongom oniijaanisiwaa'. Aanind gii-bimi-izhisewag weweni ji-bi-ayaawaad. Mii zhinaa geniin owe ezhi-wiindamoonagog. Minik geniin e-gii-bi-ganawenimagwaa, bami'agwaa igi niniijaanisag. Niiwin igi nindaanisag ngii-ayaawaag. Shke dash minik igo geniin ngii-gwadagitoo gii-bi-omaamaawiyaan, gii-bi-ombigi'agwaa igi niniijaanisag. Ngii-gashkitoon. Gaan wiikaa ngii-minikwesii. Nookomiban aaniish apane ngii-ig ji-weweni-ayaayaan. Manaajitoon bimaadiziwin, apane ngii-igoog ogowe akiwenziiyag. Gakina gaa-gii-maajaawaad ngii-bizindawaag. Niibowa gegoon omaa ngii-onji ngii-onji-ganawendaan minik gaa-gii-bi-wiindamaagewaad, minisidoowaad nagamonan sa go gaye gaa-gii-izhi-niimi'idiwaad go gaye, mii sa gakina gegoon gaa-gii-dazhiikamowaad. Aapiji gii-wiingeziwag. Giinawind dash noongom omaa gii-ayaayang, giinawind aaniish gaa-gii-bizindamowaad, giinawind gigii-niigaani'igoomin. Noongom giinawind ji-ani-gagwe-niigaaniiyang. Gigii-miinigoomin iwe aaniin ge-ani-izhi-doodawad awe giniijaanis, gidaanis, gigozis, goozisag, booshke gaye gidaankoobidaaganinaanig gaa-bi-ayaawaad, gaa-naagoziwaad. Aapiji geget gijiikendaamin. Gijiikenimaanaanig gii-waabamangwaa. Shke dash mii owe ezhi-naniizaanendaagwak noongom. Nawaj igo noongom gii-izhiwebak, miziwe gii-babaa-inaabiyang, miziwe go. Aapiji niibowa gegoon gibitaakoshkaagomin. Booshke owe gii-ashanding noongom, gaan aapiji awiya niibowa noongom miinaasii ge-ani-izhi-bami'idizod. Wiinge go geget gwadagendaagwan. Mii dash igo owe aanjigo maanoo wiinawaa niibowa niboodiziwag, gwadagiziwag. Niibowa gaye gidooni'aanaanig giniijaanisinaanig, azhinaa niibowa. Gaan geyaabi ogashkitoosiinaawaa ji-gikinoo'amawindwaa, moozhag minikwewaad. Aapiji goopadiziwag niibowa gegoon. Gaan ji-daa-izhisesiiwag gegoon igo e-onji-maa-ayaawaad. Odoondinaanaawaan niibowa gegoon. Aapiji wiinge goopadendaagwan gii-waabamangwaa giiji-anishinaabeminaanig maazhisewaad niibowa gegoon. Giinawind dash gigii-miinigoomin, gigii-wiindamaagoomin owe aaniin ge-izhichigeyang, aaniin ge-izhi-wiindamaageyang, aaniin ge-izhi-gikinoo'amawad awe giniijaanis, goozisag. Giinawind noongom ezhinaagoziyan noongom igo. Owe dash wenji-ikidoyaan gidooni'aanaanig niibowa oshki-aya'aag. Shke gaye aanind agoonaawag. Mii sa owe niigaan minikwewinish. Owe gaye mashkikiwan noongom gaa-odaapinamowaad. Wiinge nawaj igo inaapinewag noongom. Mii gidooni'aanaanig. Gaan geyaabi ji-gagwe-gashkitooyang ji-gagwe-gikinoo'amawindwaa, ji-gagwe-wiindamawangwaa aaniin. Gaan da-bizindanziiwag. Giinawind dash, giinawind gidanokiiwininaan maanoo ji-gagwe-ganawendamang, ji-gagwe-ayaawindwaa igi giniijaanisinaanig noongom ji-gagwe-niigaani'indwaa. Maanoo zanagan. Zanagan gakina gegoon, booshke ji-gagwe-bami'idizoyang, ji-gagwe-diba'amang gakina gegoon aapiji zanagad. Mii go iwe bimaadiziwin ezhinikaadeg. Nookomiban moozhag ngii-noondawaa, ngii-wiindamaag. Gaan dash wiikaa ngii-gikendanziin wegonen iwe maayaa bimaadiziwin ezhinikaadeg. Baamaa go gashkitoon ngii-naanaagadawendaan iwe aapiji giniizhi. Mii sa iye geniin ezhi-apiitendamaan. Nindaana-gagwe-manaajitoon. Nindaana-weweni-gagwe-ganawendaan. Niwiindamawaag igi niniijaanisag. Wegwen sa go awiya niwiindamawaag. Gaan nindagajisii. Gaan ge nizegizisii. Maanoo da-wiindamawagwaa gakina awiya niwiijanishinaabeminaanig. Mii iye gaa-izhi-igooyaan. Maanoo ngoding sa ge izhise da-bi-gaagiigidoyan. Mii sa iye apii maanoo naaniibawin, wiindamaagen. Ngoding giga-bizindaagoo. Onjida go da-gikendamowaad. Oga-noondaanaawaan. Mii imaa ge-onji-gikendamowaad. Metan ge iye ge-izhi-wiiji'idiyeg, ningii-igoo. Gego nishikekeg. Booshke gakina gegoon noongom bizaan maazhiseg gegoo. Aanji go mashkawendamok. Waawiiji'idig. Ganawenindig. Mii niin iye gaa-gii-izhi-bi-gikinoo'amaagooyaan. Begish dash noongom bizindaagooyaan go nindikid. Aaniish naa wiin gaan noongom izhisesinoon. Giwiijanishinaabeminaanig gaan bizindanziiwag. Gi-aanawenimigoo, gi-aazhenimigoo. Mii go imaa ezhi-maanaabamigooyan ge ngoji. Gaawiin dash, gimichi-gagwe-wiiji'aag. Aaniish naa gizhawenimaag igi giwiijanishinaabeminaanig. Onjida go awiya da-gaagiigidod. Ngoding da-izhise da-gwekiseg gegoo. Giinawind dash iye anokiiwin. Zanagad owe anokiiwin go awiya dash da-gwekisidood. Giinawind gigii-nagadamaagonaanig niibowa gegoon owe, igiwe naa ogowe gichi-aya'aag gaa-gii-ani-maajaawaad. Aazha niibowa, baatayiinowag gaa-ani-maajaawaad. Gii-babaa-inaabiyang noongom, gi-aabi-anokiitawaanaanig. Gigagwe-ganawenimaanaanig weweni owe gii-izhi-waabandamowaad. Niibowa gegoo gii-izhi-maazhise. Gaawiin dash owe sa tamane tun. Giniigaanitoon gakina gegoo. Bizaan geget bizindamok wiiji'idiwin. Mii go iye minik gii-bimi-izhiseg iye gashkitoong, gashki'aanaanig ogowe, gidoshkiiminaanig ogowe noongom, giniijaanisinaanig, gewiinawaa da-ani-gikendamowaad. Oga-gashkitoonaawaan gii-izhigaabawiwaad. Oga-manaajitoonaawaan gakina gegoon. Oga-gikendaanaawaan gegoon aaniin ge-izhichigewaad noongom owe gii-izhigaabawiyeg. Giga-ani-naganaanaanig sa gegiinawind ngoding iye izhiseg. Gaawiin dash, bizaan gashkitooyan minik ge-miinad awiya, miigiweg gegoo. Gaawiin giinawind iniye, gegiinawind gidayaasiimin. Mii miinawaa iye gaa-igooyaan. Minik gaa-wiindamoonaan noongom go ningii-inig nookomiban. Ganawendan. Ani-miigiwen. Wiindamaw. Gego agajiken. Minik gaa-wiindamoonaan. Onjida go da-gikendamowaad miziwe niigaan iye geniin. Weweni da-ani-gagwe-manaajitoon. Weweni gagwe-ganawendan. Manaajitoon gakina gegoon, owe bimaadiziwinini gii-izhi-miinigooyeg. Gii-izhi-miinad awe goozhis, gidaanikoobidaagan. Awe sa go ge-bi-oshki-bi-nitaawigiwaad. Manaaji'idizog. Wiiji'idig. Bizindamok. Weweni go, weweni gakina gegoon waabandamok. Gii-onizhishin. Mii sa go iye minik ge-ikidoyaambaan. Gichi-miigwech.